Lek oy chi'iltaktik ta komon, vu'un ja' jbi Tex López, likemun ta yosilal San Juan Chamula. Xmuyubaj jol ko'nton chkalboxik bel chabel lo'il li' k'usi ta jpas, k'usi yelan jkuxlejal. Pues vu'une ja' jbonolajelun y xmuyubaj jol ko'nton jech laj jpas ti abtelal xkaltike, ta xkak' ta ilel ta jun sbon, jun snichimal ko'nton ti k'usi kuxlejal ti jlumaltik xkaltike. Lek chi'iltak, k'uxi, k'u xa'elanik? Mi ja' no'ox oyoxuk le' lavie? Li' me ta jcha'tantik oy jun lo'iltik noxtok, k'u cha'al ana'ojik ono'ox xkaltik, li' ta jlikesbe sk'oplal jun lo'il xchi'uk jun bats'i jchi'iltik li' ta jlumaltik, k'u cha'al jk'opojeletik ta tzotzile. Yech'o lavie li' oyun ta slumal ti Chamo' xkaltike. Yu'un ta jchi'in ta lo'il jun jbonomajel xkaltik li' ta slumal ti Chamo', ti ja' sbi Tex López. Yech'o chi'in, ti kolme', malay me ka'aybetik smelol k'usi tsnop, k'usi chal xkaltik ti sjol yo'on ti jchi'iltike. Lek che'e Tex, bats'i kolaval, la akolaj, la ach'un xkaltik ti ta jchi'in jbatik ta lo'ile y bats'i jun xmuybaj ko'on li' ta jvula'anot ta alumal xkaltik. Chalo'ilta jutuk xkaltik k'u cha'al k'usi oy chapas, k'usi oy stalel skuxlel li alumale, k'u cha'al chkiltike oye ti avabtel li' sk'elotik, li' xchabiojotik lavie. A li k'usi ta jk'an ta jlikesotik lo'il ti xkaltike, ja' k'u cha'al lo'iltabun jutuk k'u cha'al ti alumale. Lek oy, kolaval tocayo Andrés Tex, xmuyubaj jol ko'nton pues li' ta jch'amkutik ti Andrés likem tal ta Chikinib, ta slumal ti Sotz'leb xkaltike, bats'i vinik, bats'i mol, mero stik ja'. Pues kolavalik li jech la ak'elik ti video. Pues ti jlumaltik xkaltik Chamo', ojtikinbil Chamo' xkaltike yu'un ja' te ul, ja' te takij ti vo' xkaltike, jechal ja' te kom o sbi ti Chamo'e. Bueno, jechal cham ti vo' xkaltike. Pues ja' jech kom o sbi ti jlumaltik xkaltike. Y vi k'ak'al pues ojtikinbil ta yantik lum. Alak' sba xkaltik ti stalel jkuxlejaltike, oy ti jpas abteletike, oy ti jvabajometike, oy ti pas k'ine, oy ti pas k'u'ile, oy ti jalabetik xkaltike, pues lik xkaj ti yabtel ti yosilal ti Chamo' xkaltike. Pues alak' sba, li vu'un xkaltike pues ja' ta spatbun ko'nton, ja' chak'bun jmuyubajel vi yelan ta jbon ti maxe, ta jbon ti te'e, ta jbon ti k'u yelan vo'ne to jlumaltik ta jobelal na, ta jbon ti jun ants xkuchoj si', ti jun tzeb, jun kerem ta x'abtej ta te'tik. Pues ep k'usi chch'ay vi k'ak'ale, ep xa k'usi ta xbat chch'ay ko'ntontik, ta xbat ta yantik k'usi xkaltik mu'yuk stu ta och ja' k'u xbat ti snopben joltike, ti snopben ko'ntik, k'u ya' chaval xkaltike, k'u cha'al ti vo'otik ti ya' chanojtik xa jutuk ti vun, bak'intike mu xana'. Oy xa jlom xkaltik bak'intike mu xana' k'u stu chkiltike y jutuk xa jelaben xa. Ja' to yech ti jmuk'tot ti vo'ne, pero lavi une ma'uk xa yech. Chjel xa jutuk ti snopben ti jol ko'ontike. Ma'uk na jmultik vo'otik xkaltik porke ja' smul nantik k'u cha'al ti ta jchantik ti vun xkaltike, ti muk' bu chchanobtasotik, muk' bu ta jnoptik li chanob vun ta jk'optik, bak'intik ja' na chopol koj. Jech, lek ono'ox ti ta jchantik ti vun, chijlok' bal, chijxanave, k'u cha'al chal ti muk'totil me' moletik xkaltike: Lek kerem, lek mom, chjam ta ani'e, chjam ta achikine, chjam ta asate, xiik. Pero lek jech ya'uk, chjam ti jol ko'ntontik k'al chijlok' bal ta chan vun, chijxanav bal ta muk'tik lum. Pe ti k'usi xchopolal xkaltike ja' ti vi chch'ay ta jol ko'ntontik bu likemotik, k'u yelan stalel jkuxlejaltik, mu xa jtzaktik ta muk' slo'il ti muk'totiletik xkaltike. Yu'un me ja' te nak'al, ja' te k'ejel xkaltik ti sbijil ti jujun lum xkaltike. Yu'un muy bu ts'ibabil ta vun, te no'ox ta k'op jelabem tal, slo'il no'ox ta eal ta eal jelabem tal xkaltik, k'u cha'al ti skuxbil, k'u cha'al ech'emik tal ti jtotik jmuk'totik xkaltike. Yu'un ja' te no'ox k'u cha'al jna'ojtik no'ox xkaltike, bak'intik ti k'al ta lo'il no'oxe te chch'ay komel jlom, och ta xchi'il jlom, oy jel jel tol. Jech, k'u cha'al chijbat ta sa' abtel ta yan lum xkaltik, slumal ti kaxlanetik xkaltik, ta yan ti osil, yan ti banamil, slumal ti j'aliman k'u cha'al xkalbetike. Pues te ta jchanbetik stalel, ta jchanbetik snopbel. Lek ono'ox, pero k'usi li chopole ja' li vi ta jchanbetik li xchopolale. Stekel lum oy slekilal, oy xchopolal xkaltik ti lume, ti stalel kuxlejal xkaltik. K'u cha'al oy tzotz sk'oplal k'u cha'al chkalbot ti li k'u cha'al oy chalbikon. Tsk'an chapoj, tsk'an chavich' ta muk' ti stalel akuxlejale, no? Ti stalel akuxlejal. Pero k'usi oy ta chkal, k'u chavale, oy chopol. Bueno, mu stak' jpoj skotol ti k'usi oy ta jlumale, ta jpoj li k'usi leke, li k'usi chopole tzk'an k'ejel xa jutuk, tzk'an xa chkom li' to vi. Li ja' chtun, k'usi ja' tzotz sk'oplal chka'i, k'u ya chal. Jun ti jlumal ti k'u ma' jun akalek skotol, oy k'usi oy chopol, oy k'usi oy lek. Li' toe o me taj toe, buyuk lumal batan, k'u ya chavale. Jech, ja' jech kuxulotik lum xkaltike, pues slekilal o xchopolal. Pero vo'otik xkaltike pues ja' jech ta xkalboxik ti vi li' chavula'anoxik. Chivula'anojkutik xkaltike, pues muyubaj jol ko'ntonkutik chilo'ilajkutik li'e. Pues ti ok'om cha'ej xkaltike, vo'oxik tzeb, vo'oxik kerem, pues ak' yipal sk'elel ti jlumaltik xkaltike, ep k'usi sk'an pasel, ep k'usi sk'an li meltsanel. Ta bonolajel, ta tz'ibajom, ta pasel k'u cha'al ti chi'iltik ti vi ta lok'omajel xkaltik, cha'al ta k'elel ta jun k'u cha'al ta kaxlan k'op chaltik jun video ta redes sociales, ep k'usi ta pasel. K'usi jk'an ta jlo'ilta jutuk, jel ti jutuk a ti jlo'iltik, ja' k'u cha'al oy chikil nabel chunanante ta lok'ol ichok, ja' k'u cha'al ti ch'ulna li' to, ti iglesia k'u cha chkal ta kaxlan k'op ta Chamo'e. Bak'intike va' ti ja' solel va' li xmuyubaj ta yojtikinik o, solel ta chak' yojtikinik ta jmek ti turista, ti much'u ma'uk nakal li' toe. Yu'un ja' ti mu stak' lok'taele, ch'abal lok'tabil, ch'abal slok'ol xkaltik ti yut ti ch'ulna k'u cha chalik vo'oxuke. K'usi stak' chalo'iltabotik vo'ote? K'usi oy, k'usi yelan? Lek oy, li buch'u xa no'ox avilojik, ochemoxik ta yut ch'ulna, pues avilojik xa van, ana'ojik xa, te xa oy ta anopbenik, ta ajol avo'ontonik k'u yelan ti stalel skuxlejal ti yut ch'ulna xkaltike. Li buch'u ta yan lum, ta yan osil, yan banamil, mu'yuk vulem, mu'yuk svula'anoj xkaltik ti ch'ulna. Yu'un ja' batele ja' snutsojik tal k'u cha'al chavale, ja' snutsojik tal k'usi van te oy. Batel xkaltik k'u cha'al chalik ta kaxlan k'ope ja' ti curiosidad chalik, ja' xa te xlo'lavan o xkaltik ti ch'abal pukem ti lok'ole. Porque k'u cha chikil oy página ti k'u cha chalik ta Facebook, k'u cha'al oye es que ti iglesia ta San Juan Chamula es la iglesia más misteriosa de México. K'u yu'un? K'usi stak' chalo'iltabotik li vo'ot k'u cha'al jnaklomot, li va' ti nakalot ta Chamo', k'usi stak' chalo'iltabotik? Pero bueno, k'usi ti sjelelul xkaltik ti vi ch'ulna li' ta yosilal ti Chamo' xkaltike? Ja' xa no'ox jelel ti xkaltik ti mu'yuk ali nopem ta mixa jujun k'ak'al, mu'yuk ti k'u cha'al ali ta xnupunike, mu'yuk ti comunión, ti confirmación chalik ti paleetik xkaltike. Xchi'uk ali ti j'iloletik xkaltike petsajtik, kejajtik ta xaktoj. Tstsan yu'un kantilaik, ta xchol yu'un kantilaik. Oy ali cholajtik ti santoetik xkaltik k'u cha'al ta kaxlan k'ope, ti jtotiketik chkalbetike. Cholajtik ta jujun xokon ti ch'ulna xkaltike y también ta yutil xa xkaltik, ta o'lol xa xkaltike ja' te oy ti mol San Juan chalik ne. Pero k'u cha'al vi li' nakalotik, nopolotik, pues nopem xa xkaltik, kilojtik xa k'u yelan. Jun k'usi chopol xkaltik chikil stalel skuxlej jech k'uxi vul jch'ulel xkaltik vu'une, jech xa no'ox laj jta jna' k'u yelan ti lik ta ti vo'ne xkaltike, ti bak'ni to xkaltike. Pero vi k'ak'al xkaltike ja' jech ta x'abtej xkaltik no'ox ti j'ak' nichimetike, oy ti j'iloletike, oy ti buch'u xk'ot yak' stuk no'ox xkaltike ta stsobel ti yuts' yalale, chak' snichimik, tsk'anik ali skuxlejalik, tsk'anik sve'elik, tsk'anik. Pues lik kaj ti slo'il xkaltike. Oy stalel kuxlejalik no'ox xkaltike, k'usi tsk'an ta skuxlejalik o, me ta xchich ta stak' xve'ik o, ta xuch'ik o ti vo' ti sil k'ak'ana ti xchi'il yak ti k'u cha chavale. Jech. Jechal ja' ti jelel o xkaltik un, mu'yuk ali k'u cha'al ta yantik ch'ulna xkaltik, cholajtik xila, cholajtik, ali ch'abal xaktojal xkaltik, ch'ulul xkaltik, le' yan ta k'elel xkaltik o, noj ta kantila, oy jutuk un ch'ayil, oy jutuk un pom. Va'un ali ja' te yak'ojbe o yip ti ch'ulna li' ta yosilal ti Chamo' xkaltik. Lek, ali k'usi jk'an ta jlo'ilta jutuk xkaltik xa, jel ti jutuk, ta jlo'iltatik jutuk ti stalel skuxlej ti jlumaltike, ti jk'optike, ti ch'ulna li' ta lumale. K'usi oy xa ti apas vo'ote, k'usi oy xa ti avamtel li no'ox xkaltik li ta atojolal, ta vo'ot xkaltik o ta stojolal ta yich'el ta muk' ti stalel skuxlejal alumalik? K'uxi lik sk'oplal? K'u chikiltik xa ne mu hasta kiltik xa na ti k'u cha'al avamtel xkaltik ti chabonolaj xkaltike, ti cha chkaltik ta kaxlan k'op chapas ti cuadro, pintor k'u cha chalike. K'uxi lik sk'oplal ti vo'ot xkaltike, k'uxi ayan ta ajol, k'uxi ayan ta avo'on? Lek oy, kolaval, pues xmuyubaj jol ko'onton k'alal jech ta sjak'bikune, yu'un este mu'yuk chich'ajub yalel xkaltik. Tsjak'bikun k'us bu la achan, bu la lik tal, k'us la avut, k'uxi meltsaj avu'un ti jun snail ti bonolajele. Pues yu'un ali vo'ne slikel, mu xmeltsaj ta jun k'ak'al, mu xmeltsaj ta chib, yich'oj jabil, ta sjabilal xkaltik. Oy ta 15 jabil k'uxiltik jtsak o tal xkaltik ti bonolajele. Pues bats'i melel kolyal ti snail stalel skuxlejal ti jlumaltik ojtikinbil k'u cha'al Casa de la Cultura. Ti vo'ne te tik'ilun to'ox ta primaria, sexto año de primaria xkaltik, chichanunaj xkaltik, chanunaj. Tey laj kojtikin ti snail stalel skuxlejal xkaltik ti jlumaltike. Tey laj jchan ti bonolajele. Pero jlikel laj jta ta chanel, es que laj stukik, laj slomesik ti nae, laj smeltsanik jun ch'ivit. Va'un te kom ta jol ko'onton smuil yutsil spasel xkaltik ti bonolajele. Ayan xa ta ko'on ti sk'upilal ti bonolajele. Jech es que lek laj xchanubtasikun, lek laj yak'bikun kil y laj sk'upin ko'on. Va'un jechal te laj kak'be yipal. Laj ne, laj jsa'be smelolal xkaltik, libat, lixanav el, libat ta Jobel, k'am ja' mas nopol xkaltik ti Jobele. Libat, ba jsa' xkaltik ti buch'u xu' xchanubtasune. Lek laj kich' cha'val, laj jsa' el k'uxi la bu xu' stsatsub el yipal ti kabtel xkaltike. Vantik laj kojtikin ti bonolajeletik xkaltike, k'ucha'al Gráfica Maya, ti vo'ne la spasik jun tal ti mol Antun Kojtom, ti moletik k'ucha'al mol Chauk, bonolajeletik. Van laj kojtikin el muk'tik bonolajeletik, ja' te xitijet xinitet xkaltik, li yak'bikun jutuk taller, k'ucha'al chalik ta kaxlan k'ope, xchanubtasikun xkaltik. K'unk'un te lixanav bal. Vi ja' jech xyaket chichanunaj, xyaket chibonolaj, chi'abtej, pues yoxtosal laj kabe tal. Ja' jna'ojtik ti tsots ti vi li' ta jlumaltik xkaltik, ta buyuk lumal, bats'i lumetik xkaltik, tseb keremetik k'ucha'al chava'i xkaltike. Pues bats'i melel tsots k'ucha'al ti bonolajel, k'ucha'al ti jts'ibajom, k'ucha'al ti spasel video xkaltik, ti xchapanel ti lo'il. Pues tsots batel xkaltike, vi laj jts'iktik ti vi'nale, mu xkilbetik sat ti tak'in xkaltike. Pero mi ma'uk jnutsojtik xkaltik tak'ine, mi ak'upin onoxe, te k'unk'un ta xjoybij tal, k'unk'un ta xmelolaj tal xkaltik. Vi k'ak'al xkaltik ku'unkutik, oy xa ta 15 jabil li' chotolunkutik. Ku'unkutik xa jtukkutik xkaltik ti snail li' vi, y vi ok'om cha'ej chich' jamel xkaltik, ta x-och yak'el ta yojtikinel ta sjunlej ti banamil xkaltik, buch'u tsk'an xvula'ajel yo' na li'. Jamal xkaltik ti nae, jamal buch'u tsk'an sk'elik ti kabtelkutike, ti jbonolajelkutik xkaltike, ti kabtel. Bu lixanav, bu libein xkaltike, pues laj jxan, laj kil ti be xkaltike, pues ep jutuk ti slo'ile, pero jcholbetik ava'i jbel cha'bel no'ox ta anil xkaltike. Ya li jech laj kojtikin ti Casa la Culturae, van laj ne libat ta chanun, libat ta Jobel, libat ta Tuxta. Ep bu laj jsa' el ti chanun xkaltike. Laj ne lipaj ta be, stsakun chamel y muk' xtsuts ku'un ti jchanun xkaltike. Pero komo te oy ta jol ta ko'nton xchanel ti sbonel xkaltike, laj kabe yipal jtuk. Jech'al chkalboxik tseb keremetik, mu xavat avo'ntonik ke mu'yuk lachanunajik, mu'yuk xpas avu'unik, mu'yuk xkuch avu'unik jun licenciatura, mu'yuk buch'u lek la xchantasik, mu'yuk amaestroik, pues ma'uk at o'nton xkaltik. Yipale yu'un xu' onox. Yu'un onox ta xu'. Yu'un onox ta xu'. Pues vu'un xkaltike li'ay xa ta xanbal ta yantik lum, ta muk'tik banamil, ta muk'tik jot nab xkaltik. Bu mas nom li'ay xkaltike, ta 2017 li'ay ta Tokio, Japón. La spasikun invitar xkaltik tey jun galería, chib galería la spasikun invitar, y laj li'ay tey ta jot nab xkaltik, ja' ti yosilal ti Japón, laj kil k'u elan stalel skuxlejalik. Y oytik yantik lum xyaket ta jk'elkutik el bu chibatkutik xtok, x-avanik ta ik'el un. Ja' jech ta xkalboxik xkaltik ti stak' pasel xkaltike. Xk'ot ta pasel ti k'alal oy ta yutsil ta jol ko'ntontik ta spukel ti sbijil ti jech taje. K'usi tsots sk'oplal ya chka'i chavalik, ya vane ja' k'ucha'al ti centro cultural independiente, k'ucha'al kil xa pukbe ti slo'ilal, ti sk'oplal xkaltik, ja' k'ucha'al ti Artex. ¿K'usi xi lik sk'oplal li centro cultural independiente chavalik? ¿Much'u yul ta sjol, much'u svaychin nan jun ak'ubal, much'u nan lik ta slo'il jun ta jun ve'el? Mu jna', ¿k'usi xi lik sk'oplale? Pues ku'un ta albel smelolal, ja' ti ya laj jvachin tal 15 jabil. 15 jabil, pues vi ti k'ak'al li'e tsots ti kuxlejale, tsots ti jch'iel xkaltike. Ti vi vo'ne xkaltik k'uxi lik jtsak ti bonolajel, lik jtsak ti abtele, pues abol jba xkaltik, ch'abal bu xibonolaj, ch'abal jna, ch'abal kosil, ch'abal xkaltik. Juteb un nailo bu joyoj jba xkaltik ti snail ti kun bonolajel xkaltike. Oy jlok'oltak ti stak' jpuktik el, xojtikinik ti tseb ti keremetik xkaltike. Laj jman chanib un te' xkaltik, chanbej oy. Laj jman jun kilo snail spixol xkaltik, nailo xkaltik, cha'pets slaminail. Pues ja' te lik xkaltik ti slo'ilal xkaltik, ti slikeb ti spasel ti k'u elan ta jnop ti bak'in xkaltike. Van epaj el ti kabtel, laj jbon el, lixanav el, laj jsa'be jutuk yun kurusal xkaltik, yun tojol xkaltik, laj jmeltsan jna xkaltik un, laj jmeltsan jna. Van ti jna xkaltik ne, ja' te sba jtaller xkaltik. Pe k'alal oy xa taller, pe oy xa jun producción, oy xa ep abtelal xkaltik ne, van laj jta ta nopel: pe bak'ine sk'an pasel junuk snail bu xu' xak' ta ilel sbon ti sjol yo'nton ti tseb keremetike, xichi xkaltik jun k'ak'al, ta jtsob porke tsots laj ka'i k'uxi lilik tale. Y tsots cha'ik ti yantik eke, van jech'al k'ucha'al mu xich' tsobel, xich' volel, xich' pasbel junuk yun nail, xichi ti vo'ne xkaltike. Y mu'yuk jnopoj ik'ot ta pasel xkaltik, mu'yuk ka'i el och ti abtele, och ti abtele, te joyij bal, joyij bal xkaltike. Ik'ot ta pasel xkaltik ti jun galería. K'alal listo xa ox ti galería xkaltik ne, tsuts meltsaj xa xkaltik, stak' xa xich' jamel, xich' tsajel xkaltik ne, och xa ta jol ta ko'nton xtok un ti ma'uk no'ox tsots sk'oplal ti bonolajele. Tsots sk'oplal ti jvobtike, tsots sk'oplal ti jk'optike, tsots sk'oplal ti spasel ti vobe, este smeltsanel xkaltike. Tsots sk'oplal ali oy k'usi ti yan stak' pasel li' ta yosilal ti jlumaltik xkaltike, k'ucha'al xkaltik ta kaxlan k'op talleres. Va'un ja' xa te lok' ali slo'ilal xtok, lik jvachinta, lik jnop, lik yatel ko'nton xkaltik. K'ucha'al mu jmeltsan jun centro cultural li' ta Chamula, pero ku'un xkaltik, xichi. Komo li-abtej ta Casa de la Cultura ta hace 4 años, i laj jpas renunciar hace 2 años, i li-abtej komo 2 jabil xkaltik ta Casa de la Cultura li' ta yosilal Chamo', ja' te li' ayan xkaltik ti snopelal jeche. Laj kil k'u yelan ti Casa de la Cultura, k'u yelan snecesidad, k'u yelan stalel. Pero ti k'ucha'al xkaltik ta kaxlan k'ope oy svunal, burocracia xkaltik. Ep svunal, ep slo'ilal, ep batelel. Ep te sa' k'op xkaltik. Ep smelolal, pe ti k'usi ta jk'antik batele yu'un te no'ox oy xkaltik, yu'un ali yu'un me ta jk'antik ka'itik ta anil, ta jpas ka'itik ta anil k'usitik ti xlok' ta jol ko'nton xkaltike, mas kolem xkaltik ti snail. Chalbotik ma'uk yech chak le'e, mu xapas, avokoluk xkaltik. K'alal bu nitil tsakalotik ta jun institución k'ucha'al xkaltik ta kaxlan k'op xkaltike. Yu'un ja' tsk'an, ya mu xapas le', yech ta jk'an chak li'i, ja' yech chak li'i, ma' ta avokol jutuk. Jech, es que ti stalel skuxlej ti jlumaltik xkaltike ti oy o. Mu'yuk s-horario. Mu'yuk ali sk'ak'alil. Jamal o xkaltik k'ucha'al jun ch'ulna k'ucha'al xkaltike. Jech ke jamal o, ma'uk me bak'intik chicham, bak'intik chikuxi, es que kuxulotik li' ta balamile, i ma'uk no'ox likel jun k'ak'al chive', ma'uk no'ox ta k'ak'al ch'abal chive', sino que skotol k'ak'al onox xkaltik. Oy k'usi ch-ayan, chbein ta jol ko'ontik xkaltik ta jpastike. Jech. Va'un jech ja' te ayan tal ti snopel spasel ti jun Centro Cultural Independiente Artex. Ti va' sbi Artex xkaltike pues ja' k'ucha'al sventa ali xojtikinik el ti yantik jnaklom ta yan banamil, yan osil xkaltik. Ti tunesbil ta jmoj ti k'op, ti palabra k'ucha'al chalike, a ti arte xkaltike. Ti arte xkaltike pues ja' ali chkak'tik ta ilel sbel snopel jol ko'ntontik, ta jtunestik pintura, música, cine, video. Ep k'usi stak' jpastik xkaltik, ep k'usi smakoj xkaltik ti arte. Va'un naka xa un laj kak'bekutik jun X. X xkaltike pues ja' xalbe xkaltik ti ta xch'ak ta cha'k'op, te chib k'op xkaltike. Te oy ti arte i te oy ti Tex xkaltike. Tex término ali kaxlan xkaltik. Pero ta joyintik ta bats'i k'ope pues ja' ti jbitik xkaltik, Tex xkaltike. Tex. Va'un jechal k'ucha'al xi chalik ti jlome. Bueno, va'un ja' jech ti lugar li'e privado, privado en el sentido de que ma'uk yu'un jun ajvalil. Mu ta spas mantal yan, ch'abal ti jnaklom, mu'yuk. Jech mu'yuk buch'u ta spas ta mantal xkaltik, mu'yuk jpatrón. Vu'un laj jmeltsan xkaltik ti snail skuxlejal ti jlumaltik li'e. Jechal ja' te jtuch' xbat jbi i jtuch' xbat sventa ti arte xkaltik, sventa chak' chal tsvol tstsob ti ali stalel skuxlejal sbijil ti tseb keremetike. Jech ja' jech te k'ot. K'usi o tsots sk'oplal xka'i vo'on k'ucha'al chaval, lek sk'upil ti abtel k'ucha'al chajam xkaltik Artex k'ucha'al chavale. Yu'un ja' ti k'ucha'al chaval, sk'an ik'el ta muk' ti ach' ch'ieletike, ti krem ti tsebe, tsk'an potel jutuk ti yabtel xkaltike, ti mu pusoltanuk xkaltike. Ja' ti jujuntal ya'uk xanavuk stuk, i bak'intike te nan chiktaik te k'usi tsk'an tspasik ti yalo'ox ti yo'onike, ja' tsots skoj ti ch'abal ti koltael o ch'iel, ti vokol bak'intike o k'uxi stalel skuxlej ti jlumaltik xkaltike. Chavalbe ali ame' atot, a me' ta jk'an chibonolaj, bak'intike mu nan xa'ibeik smelol bak'intik nan ti me'il totile, ja' ti ma'uk, muk' bu yech kil to'ox ta jlumaltike. O ti chik'ot ta jna' uk, lavi chkalbe jme' jtot bak'intik k'alal to'ox k'oxon o to'ox chibonolaj o chitajin to'ox ta bonolaj. Es que k'u atu'un le', me ja' chalo', me ja' chalajes, no? Tsots sk'oplal skoj ya'el k'ucha'al chale, yu'un tsk'an k'alal oy xa much'u oy kilojtik o much'u chak le'e yu'em xa yu'un, i ja' yech ta spas chak li'i bak'intike ti much'u krem tseb, much'u ja' chlik sbe, lik beinuk k'ucha'al ta bonolajel, k'ucha'al chapas ti vo'ote, spatel yo'on xkaltik ti ma'uk no'ox stuke, ti mu ali solel tuk' xa no'ox xave' xkaltik ta abtele. Yu'un ja' ta tsots skoj chka'i vo'on taje, yu'un k'ucha'al chka'i vo'one ti me'il totil o li jchi'ilaktike vokol to cha'ibeik smelol, yu'un ja' ti komo ach' abtel to lik yu'uk xa, komo ja' to lik p'ijubuk, lik jamuk satik, lik bak'uk ti yok sk'obik ti ta yan o abtel ti krem tsebe, ma'uk no'ox ta abtel ta lum ta balamil xkaltik, ja' tsots sk'oplal chka'i vo'on taje. Jech k'ucha'al chavale, pues balik to spat jol ko'ntontik ti much'u xa likem ta abtele. Jech k'ucha'al vu'une ja' la spat jutuk jol ko'nton ti anima Juan Gallo, ja' ojtikinbil jbonolajel li' ta yosilal ti Chamo' xkaltike. Ojtikine xanav ta yantik lum, ta Texas, Nueva York, Francia, Italia, España, Inglaterra. Ep xanav xkaltik ti mole, laj sta ta nopel. Kolyal, pues, anima Juan Gallo xi chixkaltik, pues porke ja' la sjam, ja' la sk'elbal ti stalel skuxlejal ti jlumaltike, yak'be yip ti jlumaltike. Chak' ta ilel ti oy sbijile, chak' ta ilel ti alak' sba xkaltike, ti ma'uk jpask'ope, ti oy jbonolajel, ti oy jpasvom. Ep k'usi x-ayan xkaltik, bi jech k'ucha'al la sjam el ti be xkaltike. Pues, mu sk'an jech ti Kajvaltik xkaltike, jelav el xtok, pues li laj xkaltik ti anima Juan Gallo. Pues ali laj kal, laj jnop yu'un sk'an ts'akbel el ti sbe. Ti bu k'alal to ti sbe xa, ti ep xa skolta xkaltike, sk'an to yan, to buch'u ta patile. Porke chka'i ti k'u cha'al spat ko'on, ti k'ucha' ta jlumaltik, bak'in ta jpastik, bak'in ti komo ke chkat o ko'on ti me lek nan, me chopol nan. K'usi ta slajem ta, ja' k'ucha' xkaltike, ja' k'ucha'al k'usi tsk'an to pasel ta jlumaltik, k'ucha' li' ta Chamo'e, o ta jlumaltik k'ucha' ta xk'opoj ta tsotsil, k'usi tsk'an pasel cha yo'ote, o k'usi oy xa pasbil, k'usi tsk'an to yan. Lek oy, kolaval, kolaval publiko, kolaval Tex. Li video li'e ta jk'antik ta xk'ot ta epal chikin, sni' sat jchi'iltaktik moletik, tseb keremetike. Yo' ta yo'on. Yu'un bats'i melel pues ali xmuybaj o ko'onton ta xa xjulav tal ti tseb keremetike, chvik' xa tal sat, chak' xa, chak'ik xa ta ilel ti sk'an tuk'ibtasel ti jlumaltike. Oy xa k'usi xk'ot ta pasel, bi k'u cha'al li' ta Chamo' xkaltike, stsob xa sba ti tseb keremetik jbonolajeletik xkaltike. Oy xa yantike tspasik tal ti vobe, k'ot xa ta yo'ntonik xchanel ti vobe. Pues ja' xmuybaj o ko'ntontik xkaltik ti jech xk'ot ta pasel, ti oy xa buch'u xvik' tal sate. Pe ta jk'antik to xk'ot yan tseb keremetik, buch'u to te nak'al, buch'u to mu'yuk yiloj k'usi xu' spas, k'usi xu' xchan. K'usi ja' ta jk'antik ti xchanik el mas xkaltike, xojtikinik el xkaltike. Ep to k'usi sk'an, k'u cha'al chalik ta kaxlan k'ope, oy machismo xkaltik. Pues k'unk'un chich' chapanel el, k'unk'un chich' k'elel el xkaltik, k'usi stak' utel el. K'unk'un ja' no'ox ja' te chich' tsalel o, k'alal bak'e k'alal chich' tsak yip ti tsebetik xkaltik eke. Ja' jutuk to ti tsebetik ta arte xkaltike. Jutuk to ich'bil ta muk', o bak'in ta jlumaltik tsebetik xkaltike, oy mas to makbil sk'ob, makbil yok sat xkaltik, o k'u tsk'an spasike, yu'un ja' ti siempre yu'un ya chal ti slo'il ti me'el mole, ti tsebe ti sk'el, ti chchabi sna. Ti siempre bak' ya ti kok ya chavale tsots ya chopol. Y k'ux ya'el jutuk ta a'iel xkaltik ti mas to makbil yokik ti tsebetik xkaltike, yu'un k'u ya chkab, entonces like ba ti slo'il, ti sk'an mas labanel xa jutuk ti k'usi lek, ti k'usi chopol ta jlumaltike. Jech, jech ta jech. Lek, ali mu jna' k'u chak'an chaval, k'u to xchi'il ti jk'optike, ti jlo'iltik k'u cha'al epaj xa ke laj kaltik li' toe, mu jna' k'u chak'an chaval, y kolaval ojtom na'. Ti jnopoj une, laj xa kal skotol, pero mi oy k'usi mu laj jtakutik ta alele. Pues ja' jtukutik li' oyunkutike, jech k'u cha'al laj kalkutik xa, laj jamkutik xa jun Centro Cultural Independiente Artex li' ta yosilal Chamo'. Bula'anik, la' k'elunkutik, ta jch'amotkutik. Chap jlo'iltik, chap ka'yejtik. Pasikun ta perton bu kal jech, bu kal ma' jechuk, mu xitojobkutik lek ta lo'il, ja' ta jchankutik lek. Te kuña ma, chiich'an ta jamel ti le. A yech chava'i, kolaval. Kolaval y kolaval. Y kolyal much'u te ilas chino tik, la sk'el ti jlo'iltik, li lo'il ayan ku'untike. K'uchal chkal, porke xu' xa no'oxe, li' to kechel makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.